अब वो फूलमती, पुलिस मन पकड़ डारही ना, त पकड़े ले ज्यादा छोड़ाए म पैसा लागही। ओकरे बर गाड़ी ला मैं जोर जोर से भगावत हंव, तैं चुपचाप बैठे रह बस। अबे ए रुक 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 रुक, भारी सन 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 गाड़ी भगात हस बेटा। अतेक जल्दबाजी म कहाँ जाबे रे? ना HSRP नंबर हे अउ ना ही तुम्हार पास हेलमेट हे, त गाड़ी के चालान तो भरना ही पड़ही। साहेब, हमन गरीब मनखे, तोर गाड़ी के चालान म 30,000 देहे के हमन के औकात नइ हे। अगर पैसा लेहेच के मन हे, त ए दे मोर गोड़ के सांटी अउ पैरी ला लेके तैं बेच ले साहब, अउ बेचे के बाद जो पैसा बनथे, ओ पैसा ला रख लेबे, अउ हमन ला फिलहाल एमे ले जावन दे दरोगा। ददा, कतका झूठा पुरुष आप मन। शादी के पहिली कतका सारा वादा करे रहा कि तोला चांद में ले जाहूं, जन्नत दिखाहूं कहिके। अउ अब मोला अपन घर मइके पहुंचा नहीं सकत हव, बहाना मारत हव हाई सिक्योरिटी नंबर प्लेट के। नहीं जाना है त नहीं जाना कहि देवा, बहाना काबर मारत हव? अरे जकाड़ो, अब मैं तोला कइसे समझाऊं? रास्ता म तोर बाबू मन बैठे हे, समझे, डंडा लेके। कहिथे हाई सिक्योरिटी नंबर प्लेट दिखा, तेकर ले जाबे, नहीं तो फिर 10-20 हजार हमर जेब म डाल, तेकर ले जाबे। कल शाम के बुधवारा के घरवाला हा 25,000 दिस, तब जाके ओकर घरवाली ला ओकर मइके छोड़ के आइस, अउ आए के बेर घलो 5,000 जुर्माना दिस। एती बकरा के जान जाथे, खवैया के मन नहीं आथे। देखबे त घेरी बेरी मुंह ला फुलोय हस, अउ मुंह ला फुलो के रोवत हस। ओ सब ला मैं नी जानव, मोला घर जाना है, मतलब मोला मोर मइके जाना है, मतलब जाना है। अब चाहे तू मोला गाड़ी में लेगा कि तुहर पीठ में पाके लेगा, लेकिन मोला मइके जाना है, मतलब जाना है। तहूँ जबर तमाशा हरस वो, जब तोला नइ बने जात कहत हव, त काबर फोकटे फोकट के अपन मुहूँ ला तुमा सहीं फुलोय हस? वाह जी वाह, शादी के पहली तो मैं हेमा मालिनी, जया प्रदा, माधुरी दीक्षित दिखत रहे, अउ अब तुहर तुमा कस दिखत हा। ए दई वो, कसना घर मा मोर बिहा कर दे हे, मोर तो मरना होगे दई वो। का होगे बड़े भैया, तुमन काबर बिहनिया ले कुकुर सही हाव हाव करत हवा? कुकुर नहीं भूकत है, तुमन भूकत हा। का होगे भाई? चुप बे, तोला हमन कुकुर दिखथन का बे? बार बार कुकुर कुकुर कहत हस, कुकुर लगथन का? देखा ना दऊ, तुहर भैया हा मोला लइका सही भुलवारत हे। रोज कुछु न कुछु बहाना बना के मोर मइके जाए ला टालत हे। आज मोर जाए के मन नहीं हे, गाड़ी नहीं पाए, HSP नंबर नहीं हे कहिके आनी बानी के बहाना मार के रोज बरोज मोर बुता ला टालत हे। अब ऐसे में तुहीच बतावा, रिसाहा नहीं है तऊ का करिहे मैं? अच्छा सुन तो भैया, ओ दिन नवागढ़ के मेला मा एक झन मई लोग ला तैं अपन गाड़ी मा बैठारे रहे अउ संग मा मिल के तुमन गुपचुप अउ आइसक्रीम खाए हा, त ओह कोन मई लोग ए भैया? अउ ओ मई लोग ला बैठाए रहे त तोला हाई सिक्योरिटी नंबर प्लेट के जरूरत नी पड़िस गा? हाँ हो, पुलिस वाला मन देखिस होही, त भैया जावन दे कहिस होही, तोला छोड़ दिस होही नी भैया, है? चुप बे साले फालतू, तैं घर मा आगी लगाए आए हस कि मोर सहायता करे बर आए हस बे? आने ताने गोठियात हस। ए दई वो, मतलब कि तुहर जिंदगी मा मोर सिवाय अउ कोई दूसरा महिला हे, जेकर संग तुहर गाड़ी मा घूमत रहे हा? मोर जिंदगी तो नरक होगे दई, मोला बचा ले भगवान, ये मैं कहाँ बिहा कर पारे वो। ए ओसना कुछु नइ हे फूलमती, ए टूरा आने कहूँ ले देखे होही अउ धोखा मा मोला कहत होही वो, बने पूछब लागे हे टूरा करा। नहीं भैया, मैं तोहिच ला देखे हंव। तैं ओ दिन भी यही सफेद कलर के शर्ट अउ ये नीला वाला जींस पहिर के ये पीछू म खड़े हे ना होंडा के बाइक, यही म गे रहे। अउ ओकर बर तैं कपड़ा घलोक ले हस, साड़ी, साड़ी। चुप बे हनी सिंह, आने कहूँ ला देखे होबे अउ मोला फंसात हस बेटा। तोला तो मैं बाद म बताहूँ रे, चल भाग इहाँ ले। अब तो मैं एक पल नइ रहा तुहार संग मा। मोला अभी से छोड़ के आवा मोर मइके। मैं नइ जानव, मैं जाहँव मतलब जाहँव। अरे सुन तो फूलमती, अइसे कोनो बात नइ हे वो। ओ टूरा फालतू म ऐसा बात ला गोठिया दिस अउ तैं फोकटे फोकट म रिसावत हस फूलमती। रुक वो, सुन तो मोर बात ला। चल रे भाई, चल, तोला छोड़ आहूँ अभी, चल तोर मइके, चल गाड़ी म बैठ, चल। देख वो फूलमती, बिलासपुर हमन पहुँचने वाला हन, अउ पुलिस मन इही रस्ता म आदमी ला छेंक के पैसा मांगथे, त गाड़ी मैं जोर से चलाहूँ, तैं थोड़ा संभाल के पकड़े रहिबे। अजी थोकस धीरे चलावा ना, उल्टा गिर गिर जाबो त लाग लगी दिही। लेहे के देहे ला पड़ जाही ददा, थोकस कम चलावा गाड़ी ला। अब वो फूलमती, पुलिस मन पकड़ डारही ना, त पकड़े ले ज्यादा छोड़ाए म पैसा लागही। ओकरे बर गाड़ी ला मैं जोर जोर से भगावत हंव, तैं चुपचाप बैठे रह बस। बूम बूम बूम। अबे ए रुक, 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 रुक। भारी सन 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 गाड़ी भगात हस बेटा। अतेक जल्दबाजी म कहाँ जाबे रे? रुक। अरे उतर न गा साहब, दिखा तोर गाड़ी के लाइसेंस अउ पेपर मन ला। अउ तोर गाड़ी के नंबर प्लेट कहाँ हे भाई? नजर नहीं आत हे। पुराना गाड़ी के कहाँ नंबर प्लेट साहेब? वो तो झर के गिर गे हवय। पुलिस मन ला धोखा मत दे बाबू, वो तो पूरा के पूरा नवा गाड़ी के चकमकात हे, आगू में खड़े हे, अउ तैं जुन्ना गाड़ी कहिथस। ए ह 2010 के पुराना गाड़ी स्प्लेंडर हरे साहब। एला वो टूरा मंगलू ह मॉडिफाइड करा के हीरो होंडा के बॉडी ला डलवाए हे, ओकरे बर तुहला गाड़ी ह नवा दिखत हे, अउ जुन्ना गाड़ी के कहाँ नंबर प्लेट दिहां तुहला हो? अच्छा, वो सब ला छोड़, अउ तोर गाड़ी के ड्राइविंग लाइसेंस, हेलमेट, बीमा, इंश्योरेंस अउ एचएसआरपी नंबर कहाँ हे, मोला अर्जेंट बता, तुरंत। जल्दबाजी म गांव जाय बर निकले हंव ना, त गाड़ी के आरसी अउ ड्राइविंग लाइसेंस धरे बर भुला गे भैया, मोर पास तो कुछु नइ हे गा। गाड़ी वाला के ड्राइविंग लाइसेंस मांगे बर भुला गे, त तोर पास अपन खुद के तो लाइसेंस होही, ओला दिखा दे। मोर करा अपन खुद के चउर खाए बर पैसा नहीं साहेब, तो मैं ड्राइविंग लाइसेंस कहाँ ले बनाहूँ? अउ फिर ये मंगनी के गाड़ी हे, तो मंगनी के गाड़ी बर पैसा कहाँ से लाहूँ? ठीक हे, जेकर नाम के गाड़ी हे, ओला बुला ले या फिर फोन कर दे, ओकर नाम के चालान काट देबो, वो पैसा भर दीही। देखे रे फूलमती, मैं तोला एकरे बर मना करत रहे हंव कि बिलासपुर मत जा रे, अभी बहुत चेकिंग चलत हे कहिके। अब देख, तोर चक्कर म बेचारा गाड़ी वाला फंसही। देख बाबू, सीधी सी बात हे, तोर गाड़ी म ना तो बीमा हे, ना तोर पास लाइसेंस हे, ना आरसी बुक हे, ना एचएसआरपी नंबर हे अउ ना ही तोर पास म हेलमेट अउ जूता हे। त सब मिला के तोर जो बिल बनना है, तोर चालान कटना है, वो 30,000 के कटही। त तैं 30,000 के पैसा व्यवस्था कर और तोर गाड़ी ला चुपचाप यहाँ ले लेके जा, इही म तोर भलाई है। नहीं दरोगा साहेब, हमन गरीब मनखे, दूसर आदमी के गाड़ी मांग के गांव घूमत हन गा। 30,000 के चालान पटाबे कहत हस, त हमन गरीब मनखे अतेक कस पैसा के व्यवस्था कहाँ ले करबो भाई? असना झन करा साहेब, तुहार हाथ पाँव जोड़त हंव गा। देख भाई, गाड़ी के चालान तो तुमन ला भरना पड़ही, काबर कि तुहर पास ना तो गाड़ी के आरसी बुक है, ना लाइसेंस है, ना एचएसआरपी नंबर है और ना ही तुहर पास हेलमेट है, त गाड़ी के चालान तो भरना ही पड़ही। साहेब, हमन गरीब मनखे, तोर गाड़ी के चालान म 30,000 देहे के हमन के औकात नइ हे। अगर पैसा लेहेच के मन हे, त ए दे मोर गोड़ के सांटी अउ पैरी ला लेके तैं बेच ले साहब, अउ बेचे के बाद जो पैसा बनथे, ओ पैसा ला रख लेबे, अउ हमन ला फिलहाल एमे ले जावन दे दरोगा। चालान तो किसी भी हालत म भरना ही पड़ही, चालान तुमन ला देना ही पड़ही। एक काम करा, दोनों झिन के किडनी ला निकाल के मोर हाथ म दे देवा, जेकर से पैसा के व्यवस्था हो जाही अउ तुमन इहाँ ले चल दहा। अरे, ये कौन से तरीका है भाई चालान काटे के? किडनी मांग के कोनो आदमी के चालान काटथे का? तुमन पुलिस हव कि किडनी चोर हव? हमन के यही तरीका हे, पैसा दे अउ गाड़ी ले। भइगे चला जी, ए मेर ले। 5,000 के गाड़ी बर 30,000 के चालान काटत हे। निपोर 5 रुपया के मुर्गा नहीं, 10 रुपया पुदकउनी कहत हे, त कोन लेगही? तेकर ले गाड़ी ला ए मेर छोड़ देवा, एकर लोग लइका मन के काम परही, टिकावन म टिक दीही अपन बेटी के। चला भैया, रेंगत चल देबो। ठीक तो कहत हस फूलमती, भइगे चल रेंगत जाबो। ए दरोगा साहेब, ए दे गा, गाड़ी ला तोर करा छोड़े हन, अपन बेटी के बर्थडे म गिफ्ट कर देबे, अउ ओकर शादी म टिकावन टिक देबे। ले, हमन जावत हन भइगे, रखे रह गाड़ी ला तोर पास। अइसे म तो फेर काम बिगड़ जाही। अच्छा सुन ना भैया, 30,000 नहीं त कम से कम 10,000 दे दे, अउ ये तोर गाड़ी ला अपन साथ म ले जा रे भाई। तुहू मन अलकरहा गोठियाथा दरोगा साहेब, 10,000 रुपया हमन जेब म धर रहतेन, त का मंगनी के गाड़ी म का घूमतेन गा? अजीब बात करथा भाई तुहू मन। देख गा बड़े दरोगा, मैं साफ साफ बतात हंव, दोनों झन ला मिला के हमन करा 500 रुपया होवत हे, जेमा के 400 रुपया हमन के खुद पर्सनल खर्चा हे। हमन करा मात्र, मात्र 100 रुपया बाँचत हे, वही 100 रुपया तोला हमन दे सकबो। अगर लेना हे त ले, नहीं तो फिर हमन जात हन अउ रखे रह गाड़ी ल तैं ह अपने पास म। हव जी, ठीक तो कहत हा, 100 रुपया बाँचत हे त 100 रुपया ल दे देवा, अगर लिही त, नहीं तो फिर चला रेंगत रेंगत जाबो रे भाई। ले चल, दे गा 100 रुपया ला तो। आज अतके म काम चलाए बर लागही। हाँ, लेकिन वापसी म ए डहर ले झन आहा, वो नहर पार ले जाहा, ओमा ले रास्ता साफ हे। हाँ, त फूलमती, दे तो 100 रुपया ल दे, ए भैया ल धरा भाई, तेकर ले हमन अपन घर चलबो गाड़ी म चढ़ के। ए ले गा दरोगा भैया, 100 रुपया ल धर रे भाई, तोरो खर्चा पानी लगे रहथे। ए ले, ले भाई। चल बइठ वो फूलमती, जाबो घर। ये छत्तीसगढ़ के पुलिस मन ना आम जनता ला अइसे ही रोक रोक के बेवकूफ बनाथे अउ उनके पैसा ला लूट पुदक के खावत रहिथे। एमन के आदत कभू नहीं सुधरे। पैसा खाए के चक्कर म जे करा पाही ते करा रोड म खड़ा हो जाथे अउ आम जनता ला छेंक छेंक के रोक रोक के ओकर से पैसा मांगथे अउ अपन जेब ला भरथे। यही हालत हे हमर छत्तीसगढ़ पुलिस के, जो कभू नहीं सुधरे, न कभू बदलाव होवय। हव जी, बिल्कुल ठीक कहत हा। हमर छत्तीसगढ़ के जनता, जे मन सीधा साधा भोला भाला रहिथे, ओमन करा चालान काटे के नाम म पुलिस मन खूब पैसा लूटथे अउ दबा के पैसा खाथे, जो कि नहीं होना चाहिए। हमर छत्तीसगढ़ सरकार ला ये नियम ला बदलना चाहिए, काबर कि न्याय सबके लिए और न्याय बराबर होना चाहिए। संगवारी हो, हमर छत्तीसगढ़ भुइयां, छत्तीसगढ़ सरकार म ये पुलिस मन के बढ़ते हुए क्राइम ला ले करके आप मन के का विचार हे, हमर वीडियो म कमेंट करके बताहा और हमर चैनल ला सब्सक्राइब कर लहा। अउ वीडियो अगर पसंद आही तो वीडियो ला आगे फॉरवर्ड भी करिहा। बाकी जय छत्तीसगढ़, जय भारत, जय सिया राम।